Март медбӧрья луннэзӧ Москваын чулалӧтчис Россиялӧн каратэ сьӧрті первенство, кытӧн участие примитісӧ и Кудымкарись спортсменнэз. Паськытжыка эта йылісь висьтасяс Надежда Кривощёкова. Когда был маленький, как баловался на тренировках, не хотел заниматься. Ӧні Дима сералӧмӧн касьтывлӧ медодзза годдэсӧ. Зонка локтӧм эта спортлӧн видӧ эшӧ кӧр велӧтчӧм 3 классын. Медперво вӧлӧм сьӧкыт да дыш тренируйтчыны. И дзир 6 классын кутчисьӧм эта дорӧ серьёзнӧя. И кыдз позьӧ адззыны, не весь. Киокушинкай сьӧрті Россиялӧн первенствоын спортсмен босьтіс медодзза места. Как бы очень волновался, особенно первый бой. Перед первым боем просто были волнения сильные, и еще ждал часов 5, может, до него. И когда выходил, просто испугался. Ну, постарался перебороть этот страх. Ну, получилось. Дима тренируйтчӧ Кудымкарын краевӧй детско-юношескӧй спортивнӧй школаын. Уна годдэз сы наставникӧн лоӧ тренер-преподаватель Дмитрий Носков. Дмитрий Анатольевич уджалӧ тренерӧн 10 год гӧгӧр. Тренируйтӧ кыдз Кудымкарын, сідз и ветлӧ Кудымкарскӧй районісь Белоево посадӧ. Что в плане подготовки вот, и что дает пользу ребенку, если вот он занимается нашим видом? Ну, общая физическая подготовка в первую же очередь. Затем ребята через 2, через 3 года хорошими атлетами становятся. Потом в 14 лет мы уже более на физподготовку с отягощением работаем. То есть вот в таком плане и складывается общий такой вид, картина общая спортсмена. Кыдз висьтасьӧ тренер, сія старайтчӧ петкӧтны ассис воспитанниккесӧ быдкодь соревнованнёэз вылӧ. Ӧні тренер дынын велӧтчӧны 100 гӧгӧр челядёк. И быд возрастын эмӧсь югыт звёздочкаэз. И медбы петкӧтны вылын уровень вылӧ, колӧ дзир правильнӧя туйдӧтны челядьсӧ. А вот Дима мӧдӧ и одзлань пуктыны уна вын, медбы рӧмӧтчавны бур результат. Надежда Кривощёкова, Юрий Сыстеров, Вести, Кудымкар.